Сыйлы ногай жеринде, авыл йолдынъ шетинде, таш кора сыкаланган, агаш капка салынган. Авлияда уьлкен уьй, бир муьйисте терен куйы. Юзим терек бийлеген, бутаклар оралган, бав ишинде тереклер, бакша бош, йок эгинлер. Эшик киртли шол уьйде, авыл йолдынъ шетинде. Куьшти берип салганнар, уьлкен мекан курганнар. Мыратлары бар болган, тек савлыгы калмаган. Йок атасы, анасы, кайтпас уьйге баласы. Алыс жерде ол яшар, уьйди энди ол сатар. Уьйретпеген атасы, туьсиндирмеген анасы, билмейдаган баласы аьдетлердинъ маьнасы. Бирев келмес уьйине, ашар кирмес киртине, шол корасы бузылар, оьлен басып ябылар. Ярамайды балага ата-анады мутпага, тувган жерди, авылды, керек адам болмага.